ລອງຜິດລອງຖືກມາເນາະ. ໂອ້ຍ ເກືອບຊິວ່າເສຍເງິນລ້າໆເນາະ. ລົງທຶນເຮັດມາບໍ່ແມ່ນງ່າຍເນາະ. ໂອ້ຍ ຖືວ່າຕອນນີ້ໄດ້ສະບັບສົມບູນແລ້ວເນາະ. ປ່ຽນຈາກສະໂຄບແຄມທີ່ວ່າໃສ່ກັບໂທລະສັບແບບຊີ້ເນາະ ໃຫ້ມາໃສ່ເປັນໂກໂປ ຫຼືວ່າກ້ອງອັນແອັກຊັນແຄມເນາະ. ກໍໄປຊື້ໂຕນີ້ມາເນາະ ເອເຈແຄມໂຕນີ້ມາ ເອົາມາໃສ່ເລນໂຕເກົ່າ. ອັນນີ້ມັນເປັນເລນແບບໜຶ່ງເທົ່າຫັ້ນນະ. ເວລາມາໃສ່ກັບໂຕນີ້ມັນເຫັນພາບນ້ອຍໆເນາະ. ກະໄປສຶກສາເບິ່ງ ບິດອອກນີ້ເນາະ ຊົ່ວຊິອອກໄດ້ມັນນະ. ທາງໃນເຂົາຕິດ ເຂົາໃສ່ກາວເນາະ ເຂົາຢອດກາວລັອກໄວ້ເນາະ. ພໍຊົ່ວຊິອອກເນາະ ດຽວເອົາໜີບ ເກືອບເສຍເລນໂຕນີ້ເນາະ ເລນມາກັບມັນນີ້ ນີ້ ໂຕນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ຍັງໃຊ້ງານຢູ່ ແຕ່ວ່າວາຍເບິດເນາະນີ້ ຄີມມັນໄດ້ໜີບເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ຢາກແກະບໍດີ້ໂຕນີ້ເນາະ ບໍ່ຮູ້ແກະແດ່. ສັ່ງເລນໂຕນີ້ໃໝ່ ສັ່ງມາພັດນ້ອຍເນາະ ນີ້ ມັນບໍ່ທໍ່ກັນເດ້ ນີ້. ອັນນີ້ເປັນແນວທາງເດີເນາະ ແນວທາງສຳລັບຜູ້ທີ່ຢາກເຮັດເນາະ. ອັນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າລອງຜິດລອງຖືກເນາະ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ຊື້ມາແລ້ວວ່າ ເຮັດຕາມໃຫ້ມັນໄດ້ຕາມທີ່ວ່າເຮົາຕັ້ງໃຈເຮັດຊະເນາະ. ອັນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄປເອົາອາຄຣິລິກມາເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ ອາຄຣິລິກມາເຈາະໃສ່ນັອດສີ່ໂຕນີ້ເນາະ. ກະລົງທຶນຊື້ໂຕນີ້ມາເນາະ. ອັນນີ້ກະໂຕທີ່ແຖມມາກັບກ້ອງກະຢູ່ນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ໃຊ້ງານໄດ້ຢູ່ເນາະ ກັນນ້ຳໄດ້ອັນນີ້ນະ. ຊື້ໂຕນີ້ມາໃໝ່ເນາະ ສັ່ງໂຕນີ້ມາໃໝ່ ມາເຈາະມາຫຍັງ ເອົາແກ້ວຫຍັງນີ້ອອກເນາະ ຊິແມ່ນງ່າຍກວ່ານີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກະບໍ່ໜ້ອຍຮ້ອຍບາດກວ່ານີ້ເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ສະເພາະໂຕນີ້ເນາະ ຫຼາຍຮ້ອຍບາດຢູ່. ມາກໍມາເຮັດເນາະ ມາໃສ່ຖ່າຍບໍ່ໄດ້ ບໍ່ແຈ້ງບາດນີ້ເນາະ ເຫັນແຕ່ພາບນ້ອຍໆເນາະ ຢູ່ນີ້ ເອົາໄປສຶກສາເບິ່ງ ຕ້ອງໄດ້ປ່ຽນເລນໂຕນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ໄປເອົາເລນໂຕໃໝ່ມາ ພັດນ້ອຍພັດເອົາໂຕສະກອດໂຟມນີ້ຕິດເນາະ ໃຫ້ມັນໃຫຍ່ໆ ໃຫ້ມັນເຕັມໂຕນີ້ເນາະ. ແຕ່ບໍ່ຕິດກໍໃຊ້ງານໄດ້ເນາະ ແຕ່ຕິດໃຫ້ມັນໃຫຍ່. ທີແລກເຮົາສັ່ງເລນໂຕໃໝ່ໂຕນີ້ມາເນາະ ມັນບໍ່ມີໂຕກອງແສງເນາະ ໂຕຕັດແສງ ອັນໂຕນີ້ ນີ້ ໂຕ ບົວໆນີ້ເນາະ ບົວໆຢູ່ບົນກົ້ນນີ້ນະ. ເວລາເຮົາຖ່າຍແລ້ວມັນຈະເຫັນສີບົວໆນີ້ເນາະ ເວລາແສງທີ່ວ່າສະທ້ອນເຂົ້າມາໃນກ້ອງຫັ້ນເນາະ ມັນຈະອອກສີບົວໆນີ້ເນາະ. ເບິ່ງຕາມຄລິບວິດີໂອເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ເປັນພາບທີ່ວ່າໄດ້ຈາກກ້ອງເນາະ ຕອນທີ່ບໍ່ໃສ່ຕົວກອງແສງນັ້ນເນາະ ດຽວມັນອອກແສງແດດແລ້ວມັນຈະເປັນສີນີ້ເນາະ ໃບໄມ້ສີຂຽວສີຫຍັງ ມັນຈະອອກເປັນສີບົວໝົດເລີຍເນາະ. ຖືວ່າບໍ່ຜ່ານເນາະໂຕນີ້ ຖ້າຢູ່ໃນຮົ່ມບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ບາດສຸດທ້າຍເຮົາໄດ້ໄປຊື້ໂຕນີ້ມາເນາະ ຊື້ແບບນີ້ນີ້ນະ ເຮົາຊອກເບິ່ງກົ້ນໃຫ້ມັນຄືກັນເນາະ ແຕ່ໂຕນັ້ນມັນຈະບໍ່ເປັນຫຼ່ຽມແບບຊີ້ເນາະ ມັນຈະມົນເນາະ. ຊອກມາ ແລ້ວກໍສັ່ງໂຕນີ້ມາຖິ້ມຊື່ໆນະ ສັ່ງມາເພື່ອເອົາໂຕນີ້ຊື່ໆ ມາແກະເອົາແກ້ວໂຕນີ້ນະ ແກ້ວໂຕທີ່ມັນຕັດແສງໂຕນີ້ນະ ມາເນາະ. ຊື້ມາແລ້ວ ແລ້ວກໍແກະເອົາໂຕນີ້ ແລ້ວກໍອັນນີ້ກໍຖິ້ມເນາະ. ໂຕນີ້ມັນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງການແຕ່ໂຕນີ້ນະເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາປະກອບອີ່ຫຍັງແລ້ວ ແລ້ວພາບທີ່ໄດ້ກໍປະມານນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ພາບທີ່ວ່າເຮົາໄດ້ສົມບູນແລ້ວເນາະ ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ. ອັນນີ້ເປັນພາບທີ່ໄດ້ຈາກສະໂຄບແຄມ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາແກ້ໄຂເນາະ. ມັນຕ້ອງໄດ້ປັບໂຕເລນໃຫ້ມັນ ໂຕເລນໂຕໃໝ່ທີ່ເຮົາຊື້ມານະ ໃຫ້ມັນໄດ້ໄລຍະເນາະ ມັນຈັ່ງຈະແຈ້ງເນາະ. ບາງທີເຮົາໃຫ້ເສັ້ນເລັງມັນແຈ້ງ ແຕ່ວ່າພາບວັດຖຸມັນບໍ່ແຈ້ງເນາະ. ແລ້ວກໍເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ປັບຫຼ້າ ຫຼືວ່າປັບໂຟກັສຂອງກ້ອງເຮົາໃຫ້ມັນແຈ້ງຕື່ມເນາະ ໃຫ້ມັນໄດ້ໄລຍະຕື່ມ ມັນຈະຊ່ວຍໃຫ້ອັນພາບເຮົາແຈ້ງຂຶ້ນເນາະ ຄືແບບນີ້ເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍປັບໄລຍະໂຟກັສຂອງກ້ອງເນາະ ຖືວ່າໄດ້ປະມານເດເນາະ 80 ເປີເຊັນໄດ້ບໍ່ເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ 70-80 ເປີເຊັນເນາະ. ນີ້ຖ້າເຮົາສ່ອງນົກກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ກໍຊິເຫັນຢູ່ເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາສ່ອງຕອນແດດຈ້າໆເລີຍ ໂຕນີ້ເນາະ ເປັນຕອນທ່ຽງພໍດີເນາະ. ໄລຍະສ່ອງນີ້ກໍປະມານ 40-50 ແມັດເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ຖືວ່າກໍເຫັນແຈ້ງພໍປະມານ ໄດ້ປັບໂຟກັສ ປັບຫຼ້າຂອງກ້ອງຊ່ວຍເນາະ. ໂອເຄເນາະ ເປັນແນວທາງເດີເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ ປະມານນີ້ແຫຼະ.